Diri ako, Vicente, makakaupod ha imo ngadto pagtanan naton. Kay ano man, kuan? Wala makagsarit kan Lucio. Agoy. Agoy, ako, nagdalan. Waray pa man adi magtatawag si Santisima. Nasiring hiya nga matawag hiya kay magkikita kami. Ano na doon nga maul-ol ta akon mga kalawasan, ngan ta akon tuhod. Hulat-hulaton ko la't iya tawag. Katayo man ini, Vicente, pinakuha na hapon. Kinita ni mga lagas na kami. Tawagan ko daw hi Vicente. Hinulat na iya ako. Oy, tumawag, nagtumawag man. Adi na, tumawag Santisima. Hello, Vicente. Hello, Santisima. Makada na ako. Oh, sige. Didto na la paghulat han kinitaan naton. Una na la ngadto, kay mahinay ko lumakat. Maghinay-hinay ako ngadto. Oh, mauna na la ako. Sige, I love you, Vicente. I love you. Mauna na lang ako. Agoy, ani, salamat na la gihapon Ginoo nga anhi la gihapon niya payagan nga makiritaan nga mga bata pa kami. 50 years na. Uy, ini, kapoy ta Lawas. Ultak tuhod. Buton ada na diyan hi Vicente. May naman adi. Hulat-hulaton ko la. Vicente, maupay kay kumanhi ka. Uy. Mimingaw na wala kayo. Ako gihapon. Nanumdum ko la kun mga bata pa kita din. Ako gihapon. Kumusta naman an imo kabutangan yana, Vicente? Ano naman din natin mga apo, Vicente? Boy, mga 11 na hira ka bug-os. Nanumdum pa ako dida han mga bata pa kita, Vicente. Ako gihapon, Santisima, ito nga aton mga kabatan-onan pa. Ano ito, mag-resyo gud naton dinhi, Santisima. Magkadayon, Vicente. Ano man yan, na maubos ka ako, magtatanan kita. Huwag ka lang, Vicente. May balay ka, may balay. Oo, oo, gugmaon ko gud ikaw, adto pa, mga bata pa kita. Matawag na la ko ha imo, Vicente, kun magkita na tayo, ha? Sige, Santisima. La, inuulit na ni Lolo. O, sige, apo, una la ngadto. Ala. Sunod la kami, masunod la ko. Una la ngadto kay nag-istorya pa kami im lola. Vicente, sunod na la kita magkita, mauli na ko kay bibiling na ako ni Lucio, ha? Oo, magkita ka, ano. Kadi ako, bunyog kita nga diri magbubulag kita, didto baya kita makit-an, tak asawa. Oo, oo. Ini ka makuha.